Duniyai kiyólla endilla torki óigiyoi, aijja añára kiyólla torki noóir? Kiyólla hoilé duniyar maincé ekkán endilla sisoré follow goré ze sissánoré añára kodor nogorí. Hé jiníccán ki? Yían zanibólla de asé tuáñttú bídiyo cúru turi céc foijjonto saá foribó. Assalamu alaikum, ken asó? Adoijja bái ókkol, alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja de asé endilla ekkán zoruri jiníc loiyaré onorár muúntu aiccóm, ze jiníccáne tuáñr maindoré kúlit faré, tuáñr laifor máze bála bála kissú jinícoré sef gorí rakít faré. Honó ekkán jiníc tuáñr laifottú behazor boni nozabói, tuñí zodi mor hotágin follow goijjé dói tákile. Mui onoráre yían hoitó sónde tuñí yó báfi só. Duniyar máze dhoilla bodhoilla teknoloji jiníc ókkol baáir goijjé. Teknoloji jinícor hínor uottú ekkán jiníc buwái diyé ze, ze jiníccán néki onorá fottí din dekó, hé jiníccánoré de asé fura duniyar maincé de asé follow goré. Kintu añára follow nogorónor zoriya aijja añára ettókkar máze aigiyói dé. Mui ó jiníccán dahái diyé somodde, ze jiníccán néki onorá aijjó nobuzó, onorá kiyál gorí só. Fottí eggúa teknoloji jinícor uottú buwái diyé asé, ze jiníccán néki thaim, date. Thaimor dé date oré duniyar maincé becá becí follow goré. Onorá só, mobailor uottú asé, one mobail kúlile mottor cómo, one mobail kúlile mottor date or dé de asé thaimoré dekó dé. Kiyólla? Duniyattú endilla kimoti buzé dé, ei thaimor dé date oré. Hétolla bóli fottí ekkán teknolojir jinícor uottú thaim hoó dé yían buwá gorí raikké. Aijja añára hé thaimoré lussán goríyaré, dhoilla bodhoilla goríyaré, cómoré lussán gorí félai dé, yían añárár komzori. Añára zodi thaimoré follow goijjí dói tákile, hár ekkán jiníc añára hórafottú bála goríyaré aní faijjúm. Hás gorí ziín néki añárár laifor máze dhoilla bodhoilla jiníc ókkol óizagói, híin de asé siríf óizagói dé añára thaimoré kodor nogorí dé hétolla. Añára zodi thaimoré kodor goijjí dói tákile, añárár laifor máze honódin hóraf jiníc yían aít nofaribó. Kiyólla? Añára thaimoré follow gorí soli dé hétolla. Ehón añárár laifor máze dhoilla bodhoilla jiníc ókkol de asé aizagói, hé jiníc hínolla bóli de asé añára depressionot fori zaigói, problemot fori zaigói. Siríf we don't care the time. So please respect time and don't waste your time by doing nonsense. You have to respect your time if you want to be success in your life. Hétolla bóli ziín néki hoiyóm mui step by step hotágin follow goríba, ar ziín néki hotá hoiyóm híin de asé ehón practically solér dé, honó secretly no. Onorá jiníccán cúndor gorí maindot lo, yían de asé ekkán sádharon hotá no. Yían de asé becí seriously loó foribó. Tuñí zodi thaimoré seriously loiyé dói tákile, tuáñre honíkka hóraf zagar máze loizai nofaribó. Kiyólla? Tuñí ó thaimor máze hóraf zagat zaiba dé, zeéñtte néki tuñí thaimoré kodor nogoró. Ehón zodi tuñí thaimoré kodor goijjó dói tákile, tuáñre honíkka behazor zagat, behazor hamot honíkka loizai nofaribó. Just respect the time. Thaim hoó dé yían añárár laifor máze becí zorurot. Thaim hoó dé yían aró uitará buzí faré. Student gín néki foríkka máze za, hítarattú asé 3 gónta cómor máze, zeéñtte néki cómo las óizagói, 5 minit cómo ki jiníc dé hítara buzé, 5 sekend cómo ki jiníc dé hítara buzé. Zeéñtte néki manúic ókkol duñra duñri zibbat dé, héeñtte asé 1 sekend cómo ki hítara buzé, hítara ar kissúye nobuzé. Hétolla bóli mui yían hoitó somodde, please respect time. Thaimoré endilla gorí kodor goró. Tuáñr laif ziyán néki asé, tuáñre thaime ki goríbo dé, strong goríbo dé, tuáñre honíkka strong gorí nofaríbo. Tuñí zodi thaimoré ijjot dóo dói tákile, tuáñre thaime yó ijjot dibó. Zodi tuñí thaimoré ijjot di nozanó dói tákile, tuáñr laif fáça cúça zindigi, zindilla néki ehón kempot. Tuñí sailé aijjó faribá, cómoré respect goró. Tuñí ehón ziddúrot asó, híintu oboicco uçí aáit faribá. So, mor video eddúr, zodi tuáñttú video bála lage dói tákile share button ot ziyaré híkka mala maró, tuáñr fúañijja, egana, guccí beggúne fafán. Mor lá ekká gorí dua goríba, mui yó de asé hámica onollá dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.